Sòm 2. Poukisa lé nasion ka fè dézòd konsa? Pouki sé moun-la ka katjilé tousa konplo initil? Poukisa lé wa-a ek sé gran chef-la ki asou latè-a, yo ka lévé faché kont Létènel é kont wa-a i chwazi a? Yo tout ka di: Annou kasé tout chenn yo mété an pié nou, épi annou jété tousa. Mé Senyè-a ki asiz anlè twòn li an siel-la, i ka ri yo. É afos i an kòlè, i ka soukwé yo pou fè yo pè. É i ka di yo: Sé mwen menm ki chwazi wa mwen é ki mété'y an plas asou mòn Siyon-an, mòn mwen ki sen. Wa-a di: Mwen fè tout moun konnet sa Létènel désidé. I di mwen: Ou sé gason mwen, é dépi jòdijou sé mwen ki papa'w. Anni mandé mwen sa ou lé, é mwen ké ba'w lé nasion pou éritaj. Mwen ké ba'w tousa ki asou latè. Ou ké kasé ren yo épi an baton an fè. Ou ké krazé yo kon an karaf ki kasé an miet. Sé pou sa, zot ki wa asou latè, foda zot ni entélijans pou konprann. Zot ki lé koumandé moun, foda zot pran lison. Respekté Létènel pou sèvi'y dan lakrent. É tou pandan zot ka tranblé douvan'y, foda zot gadé jwa-a an tjè zot. Bésé tet zot douvan Senyè-a pou'y pa faché kont zot é pou zot pa mò adan méchansté zot. Paskè sé péché zot ki ka mété Bondié an kòlè. A wi, sa bel pou tout moun ki ka chèché pwoteksion anba zel li.